Hai, railangbe ge haimena ze kelum da. Rangge ibe ziegene anui gu Zeme first ever features film ze anui suage kua ze la de lei, pa ku de lei, zingkum pa ra ku de lei, kane ge haimena chi de lei. Te pere rasam siabe hera ret ne anui ze nam ze bam ziegene chi de pa lak ta de. Selu su du nai kumane February 14, Valentine's Day mai ge apau film ze, anui gu first film ze, Alungsing na kasebe film ze. Pat gu de lei kasebe haimena ze apau ne du tai de lei, Assam, Manipur, Nagaland ge anui mai kat na 14 ma release tew sam ra tew de lei, kane ge Nagaland ge na chuna re chang de confirm tew ma la ria se. Lu su ne anui lungsia chu lau anui, we are trying our best, anui ze, anui le ze dau pui ta ne, pau mai ge release tew ra nge tew la lei Nagaland ge du. Manipur ge Tamenglong ne tew gu zai ne, Assam ge Lodiram Haflong ne tew gu lei. Ticket mi ze general hangge hai kat ne ngau gu lei, zai ne VIP hangge chang kat ngau gu lei. Zai family hangge hai mengeu mi la lei chi family kasebe ze mina hang de set ria ge de lei, mina hang de set pe ria ne. Ge lak lei sebe family lei, bam lei ze du hang de set pe na ki ne pat ti zai na chi de. Hai kat pe pe lu ze ge de ra kane ge mina hang de set ria chi hai mengeu gu ticket, family ticket ne. Nangnui ze ge rang ai lun gu lei sebe. Apau ne chi chang lei. Chi ge chi bia sang ai rangge, anui ne hangeu te bui ze bambe, anui pau Sri Ramgalungbe kuame, EM, pa ne, anui gu chibe sai gu lei, zai ne guest of honor ze, anui pau Robert Riame, pa ze anui Zeme Council gu president pe de lei, pa ne anui gu guest of honor sa kai gu lei. Be ze ticket de available ma lei, limited lei be chi ra lei, ticket limited be ziegene ticket ngau ra bam ra mra lei, ticket anui Haflong ge bam hangge chai ki ge ngau ra be, Diamond Store se be ze Haflong Bazar ge ngau gu lei, zai ne Lodiram ge Sonia le zai me ta ge ngau gu lei, zai Lungmang kelo ge, Saulu le Riam ta ge ngau gu lei, zai ne, alame, puilo pa rai ze, Sangsi benai, Sonia le Riam ta ge ngau gu lei, zai, ala Lungsiram, keu zai ze chu nei le. I, haimena ta ge pe chang lak ti de lei, se, chibe ziegene nangnui chai ki ge, chau gu me lu nei zu ma ne, spot nangnui ram ge lai ma lak se chai ki gene, available lak leu ne du nangnui kenang bria ne sa kai de lei, si ze Diamond Store ge wang de lu lo de be kiam mai lei. Zai ne rule and regulation de chi ra kenang lei, tateu si de ga anui gu pandemic i mak pe ziegene, wang de zai ne mask kai ra lei, zai ne sanitizer ne anui gu gate kai de kai gu lei, nangnui gu ticket te lu nga, zai ne sam kat chi ra kenang be, nang chige wang de zai ne, nang gu camera, video call tew ra lun lak, photo, zai ne video lu ra lun lak lei se be, keu ne ze DSLR ne, gate gene du tei gu ra lun lak lei, ka se be ra lei, mobile tei gu de la leu zai ne du, nang chige video call tew lun lak, live tew lun lak, zai ne video lu ra lun lak lei se be. Haimena ze, aige pie wang ram lei, nso rang lei, zai ne, chipau Lodiram ma le sui, zai ne, Mahor ge kai gu lei, date 16 ge, date 18 ge, Laisong, zai ne, date 20 ge, Hangrum, zai ne, Daobui zai a Longma, Kaukumi, Daobui be gane minister lu ze, anui kai ra tew la lei, se, chibe ziegene nangnui wang a chang lak ta di, hangge nangnui hangge privilege la lei, be chi lu lo. Mahor ge, anui ticket ngau ra bam ze, chai ki ge mi dai leu gu dukan ge, chige ge ki ngau gu lei se be rang ai la mui, chi ze Valentine's Day mai de lei, nang gu partners lei ngau lu wang de ze nang pi le bui lei, kane ge mobile a ne, lun lak lei, mobile bang, video bang ne, photo bang ne, hala ne bang ze, ge ra pelung ne lun lak lei, se be ningnui ze, chi in dia gai de lei. Teu si de ga anui apau ze, bam kai ne tew ra mak ka zai ne anui ze, apau ze, socialize tew ra lun lak lei, anui lei ze, fund ke ki ta ti zing na chi de, recover tew ra lei, ni du 20 percent mak ka 30 percent na chi de, anui, makeup tew ra ning ziegene nangnui lungsiai mak ze, nangnui video kam nei ze, video call tew nei ze, photo kam nei ze, bam nei ne pelung ne lun lak lei se be, haimena ze, lampi ne, zai ne, managing committee lam ne, chi sang ai de lei. So, misi sang da haimena date 14 ma ne, i ze dau ra, anui, lo, game ne ze Assam bau hangge, Lodiram gene dau gu, zai ne, Manipur bau, Tamenglong ge, nangnui hang du le kai la lei, chigene nangnui he, du ze, nangnui gu Valentine ze celebrate ze wi lei. So, I on behalf of Assam gu management member chang ze bam ziegene, haimena i ze pie le ra hangge apau hang ziegene kelum tai bam lau, pei ze apau ze. I ne ze kam kam nam pe ga ze te wang si le ra hangge. Last ke rang ai dai ze. Anui gu pam ze ne Lodi High School, Lodiram gene life ku lei ka se be. Haimena chi chang de to le.